Lès-aventures da Michel l'èlèctricyin. Po wârder lès mèlêyes èri dès bribeûs. Nos-èstans à Tchèyou li 10 di sètimbe. Tos lès matins, Michel l'èlèctricyin rind visite à sès mèlêyes. Èt come tos lès matins, i deût bén fé l' constat, i gn-a co treûs ou cwate bèlès coches qu'ont pièrdou leû coupe. Fâce qui fét arèdjî. Tiens, qu'èst-ce qu'èle cause di tot ça ? C'è-st-one volêye d'ouhês, patron. Oh. Ou one bièsse qui gripe dins lès-ârbes, dji n' sé nin, mins... Ou one lurcète. One lurcète, patron. One lurcète. Christian, ça n' mi fét nin rîre, tot çoula. Èt i n' sèrè nin dit qu' c'è-st-one mansîye pitite bièsse qui sèrè mêsse vêci. Fât qu' ça candje. Al nut', Michel si va catcher dins on p'tit trou po wârder sès frutèdjes. Mins noste ome s'èdwâme, bén sûr. Èt in matin, li mansîye bièsse a co v'nou piyî l'âbe. Çou qui fét qu'i s' dècide a sôrti lès gros mwèyins, li grosse Bertha. Fâme quand min.me. Michel l'èlèctricyin catche one camèra èlèctronique dins l' houpî dol mèlêye. Li matin d'après, dès banstêyes di frûts ont co bagué. Michel l'èlèctricyin s' rafîye di vèy quî ç' qui lès vint haper. Mins c'èst Christian, mi-acolite. I vint m' haper mès frutèdjes après djoûrnêye. Rawâde on pô. Dji t' va préparer one bèle surprîse. Ç' côp-ci, i pout v'ni. Come vos l' vèyez, Michel l'èlèctricyin è-st-on malin. Il a on toûr di pus qui l' diâle. Po fé dol compote avou sès poumes, ci n'èst nin co ça, i fârè co fé dès sayes. Mins po fé dol compote avou sès-ovrîs, ça rote magnifique.